Phata ta information zy, phata ta eima pie chi ba kha zy kha cha, thati zy, ma pathisa chi ba zy kha cha sa, cha ta ta, statement zy ta, ama papua chi ba, ama hmô sy ro ta, kha bam ta ma so sy li ta, ma aw na va ro le ta, pie ta na, ma tao ba, ding he, a cha khe ta cha, ki mei, ama de thlan a cha ta kha, ma pan he re ka ta chau ta kha, hi la le ta vori pa, vori pa na ta kha, a cha e. Ta ta. Cha tu pe nam, cha phone nam su le va ta. Le ri ri mon la cha phone su ve ra va he. Ta ta ro ta cha la ka ve ki. Le ri ta ri a phu su va dum he cha ma ta. Le ri ta ri ke cha. A ha ta CDF mai ko le ka tam vo thi re ka. Cha ta a ha la lo se. CDF Mara. Ama cha na va policy te lo ka, a vori khei va kha cha ta. Cha va cha ta, nge chinga sa te kha ta, a bi ri ro, he na vo pa cha thai la. Am pan hai si tam hem tu li na kha, kem. Ba tin hi kom na. Kha cha na vo mai khei kha na vo mai la, na vo mai khei li kha cha. Cho lai ro, na cho phai si te ve. Thati a pan hai khei va cha kha ta, policy gam pan hai khei va kha ta, hi le ta, ama u no no. Pau hra hi na ma ko chu ner va ko le ta. Ki mei, CC naw ta ama patu na va ta he kha chai kha ma ngi na va ko te kha. A vori ra cha sa la. Kha va ta ma patu. Question. Khapa va ta ma song o hli he kha la ba kho i ta ama patu. Khapa va ta ma ama patu te kha. Question kha. Na mei ta he, a he la. Wow. Kha va ta ma Mara mei, ki mei, kha va ta ma patu? Mawla ne ama vori pa lau re ma cha va ta. Kha va ta ma patu? Okay. Kha ko ko ri khei va ta. Cha va cha ta, a ta nei le tai ta. Phe au zi he, pan he re cha ta. Ki mei cha, SAC a du va ama cha pa va ho ta. Statement za papua i ta. SAC ta rai a se khei va cha. A ho na ho ta rai ama se ho ta va. Policy a lo va. CC ama cha. Policy a lo va. Sa Ka Sa ta rai a se khei va cha, a ho nai ta rai ma se ho ta va cha. A fa ka na le, a fa nai na le ta, Sa Ka Sa ta rai a se khei va, a cha ku khei va cha. Ama cha re na, ama cha e ta va ta cha, nama palô tlai ma cha Mara mei. Cha ho ding he a cha pa va ta. A ta nei le ta, Mara pho, Mara ri chi va ta, Mara pho vo to i na. Mara pho, Mara ri vo chi va ta. Mara pho, am pan hei si ta, pan hei liu ta, ma om va ta. Accident ma to va, a ta thi le hi zo. Cha va cha chu le cha ta, phe i ma to va le ta, a nge pa chi, re cha vi le hi zo ta kha. Mara zy pi te nam pan hei ra ba. Statement pha ta ta ama papua. Thati ama cha pathi khai. Cha le cha ta, a nga i cha ta nama cha pe chai ba a chai khe ta cha. Phe ka cha. Ki mei chau wa cha khu ve. Pi sai chau wa cha ba. Cha ba cha ta kha te ama papua te cha mo la. ZZMS ta cha papua ta. Thoka sa a au li va. Ki mei Mara mei ma cha khe ta cha, CDF Mara thoka sa au li va. Thopia che au li va ta, khi a chau khe ta cha, khi a nge thia vi chi. Nama khei va a nge thia vi chi. Cha cha cha, pan hei chi va cha chu. Cha va cha ta, Mara mei khi a tlau o. He kha tla tla i nge o. Chela mai ko lai do kite i nge o Mara râh tawh a pua ba o te khi a tlau o na te ke ta. CDF Mara thoka sa lei ta cha, kha ti la ma pua thia ba chi. Na pua ba cha ke cha ke fa ke le tam cha patu a cha. Cha patu a ta, cha phi kia ta ke ta mai ria cha ba ko. Cha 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 na pan hei ra ba. Number 3. Cha cha na pan hei se se ra ba. Thati ama cha pathi sa kha. CDF thoka sa au lei cha Mara râh tawh na pua ke cha, ke mai ko ta ama cha patu thie. Kha va tla li na cha su ta a zi po a cha ke cha. Pan hei se na CDF Mara, pan hei se na, na to li ke cha Mara râh tawh na pua ke cha. Cha ma na, a ta nei le ta, khom me le ta au ta, Chin ta pung na patu a ta ta, nge pa pu ta pan hei li khap. Cha zau ri khei li. Thati za a nge thi khei li va no. Khom me fa khu le ta, cha fa kham vo pu pu ton ta. Chin ta pau ne ta, bi na mari, cha na ma cha pai. Na vaw nge thi ma vaw. CDF Mara na u lu ta, ZZMS ta statement ama papua kho. Mara râh tawh na pua ba a cha ke ta cha, CDF Mara thoka sa lei cha pua thi ba chi, a pan hai. Khi na tlo su a pan hai. He kha nge thi a ba chi. A ta ha ta a nge thi no zo he mai kha mo, ama za pali thi, ama za pali thi ama. Ma rai ma se ke cha, pathai ta ta se ra ba. Pathai pa le le pi ta, cha pa su ta pa su ra ba, rai ma se ke. Pathai ta rai se ra ba. Sung pe chi ama tu chi ta, zi se ra ba. Ama tu thi om ta ba, bi ama ri to ta, ama tu ra cha. Na le mu ta rai hria cha. Na le mu ta rai hria, ka ti ne ma o me mu ni ba ve. Cha vaw hai tlai la cha. Cha vâta CDF Mara zaw ta se, ZZMS ta cha papua ta, ma daw khaw naw palôh tlei ta cha papua ta. Mararâh tawhta thokha sa o li pa cha, Mara CDF Mara nah cha chu ta, Mara CDF a sponsor nah cha chu ta, thokha sa le lâ zu phi ra ngia, lo tu ra ngia cha. Phei dei va cha. Ria ngia na va cha, khazei ti liata naw ria ngia va cha, bao hra a châ va va ta. Le ri cha ma la, naw ngei na thla chhua ta cha chi na. Cha vâ cha ta ria ngia naw ta rai ama hria ky cha, ama bao hra cha hra. Cha vâ cha ta ama tu ama ta ky cha, ama tu ra ky, ama rai cha hra ta. Hi liata Mara faw zaw naw nama vaw ngia thlia va cha ky ta cha. CDF Mara u liata, ZZMS u liata cha papua ei ta, Mararâh tawhta a pua ky ta cha, Mara CDF thokha sa a hawhta va cha, pahnai khei na a hawhta va, thokha sa ta ti liata fei lâ naw chhai ky cha, a pahnai thai lei na ma awh va, pahnai sa na va, pahnai khei na va. Cha liata cha, Mararâh tawh naw pua ky cha, keimo ko liata ama cha patu khi cha. Na va fa ka na pahnai. A tanai liata, SAC lâ liata se a kaw ky va, exam a kaw tao va he ky lâ a kaw tao pa he lei na a kaw chung lâ va patu naw zaw he, movie ama patu ra za be ri nama ngia lei pi. Ki phai chai cha pi he la, cha chi cha chi ama tah la na, nama ngia la zaw thei ta cha chi khai aw. Ri nama ngia lei tu cha, CDF Mara thokha sa ko lo bu, nama pua khei ky cha ko lo bu. Cha a mia tu lâ lia pi ta ta, nama cha ama tu ta ta, nama ngia ta chi khi. Ama photo kha tai liama awh e, ama u ta na kha tai liama awh e. Chu kha va ngia nama tah lei hi. A phata ta ama information a phata ta ama cha pie khai byuh e. Pahnai sa na ama cha pie khai byuh e. Chata, a tanai liata, ama unaw naw zaw ta, hi lâ ama chhi e, khe vi thre lâ ama chhi e, ama patu thei na, ta va cha thâtih nama chi liata ti liata, Chin ta paw naw, Chin ta paw naw, cha pho pha lei na, kho me lâ nama cha pa, nama si ta ma, nama pahnai lei ta, ka cha bie ve cha kho lei ka va. Pahnai sa na, hi lâ he cha ky zu tu na awh e, hi lâ he fi ka fa ri na awh e, a cha pa u a ne, hi lâ ma kho nama pachâ e, a ngia kho na, a cha vi tlu mo liata, a phata ta information, a phata ta ama cha pie na, nama ngia bo, nama tlao si cha. Keimo pa cha ko vi, nama ria ngia lei va, naw a ngia, a khei lei naw, nama cha. Cha zaw cha, cha hawhta tai zaw cha, nama pahnai chi va cha sa pu. Cha na na, kia ma cha maw nei la, CDF thokha sa awh ma, Mara cha fo na cha. Okay, Mara cha fo na cha, va Mara thokha sa awh ma ky, vaw pachhi, awh lei ky cha na. Cha bai tu, cha bai tu, cha bai tu ta, chi pa, chi pa, chi pa ta, a cha phai si aw. Ama phuah lei la tu ki haw, ki haw. Pathi pua lâ ama ni lei va ta ama phuah rai kaw naw, ama cha sa raw ta, ama phuah tu hi, ama phuah tu hi, ama phuah tu tu bo. Cha ta va, cha vâta, Chin ta paw naw chu kha va ngia ta ka ri ta ka ma, ma la a ka ve la ka le ri ta ri aw. Hi a kaw pazao ta, le ri ta vaw ri aw. Cha vâ cha ta, hi hawh bie hi, bie ta tha nama thei to ta, a pie kaw na, va ta ei chi. Cha hawh hai cha palôh pasa a chhih kaw na. Mararâh do che ma bie zaw hawhta, a pahnai che ma bie zaw hawhta, a pie kaw na. Kha vâ ma a pie kaw nama tah, kha ma palôh pafu a chhih che ma nama tah. Palôh pafu a chhih hlâta ma ma, i fu ma se cha ama cha pie khai bo. Thâtih cha ama cha pie khai bo. Ta pakha ta cha vaw cha pei ta, si, ama unaw naw, chazy châ phi ta, chazy ama patu, khe bi thu rei lâ ama chhi na ta, cha vaw cha pei ta. A pie kaw na, ngiachhie a chhih kaw na, Chin ta paw naw cha, ama hei tu a pha vei, Chin ta paw naw cha, chu kha va ngia nama tah chu. A pie kaw na, ngiachhie a chhih kaw na, Chin ta paw naw cha, na ta hla ka ta la na. Kha va lu hei ta, kha hi hi liata, thaw pia chhie ama tu ma tu lei ma, di ama za ri hlâ va ama awh lei ma ta na cha cha dai khu to tu. Cha tawh na pahai tu la cha na cha pei aw. Cha tawhta di la na, a pie kaw na taw. Cha la chata, Mararâh naw pua ky ta, Mara CDF thokha sa le cha, pu ti vei chi. A tanai liata, a phi chi ma ta, ama za ku ti lâ panai va na, a thei vei zaw cha se. Pu ti vei chi. Mara CDF thokha sa ta, pu cha ta, pu cha ta, a ngia cha ta, na za palih khu lâ ta Mara CDF thokha sa, panai khei na, na za pu kaw. Na panai he khu lâ awh chi va naw, a ngia chi naw. Pha pha ky nama cha ta ngiâpachhi kaw vaw. Nama ngiâpachhi ta ta ri khei va cha, nama za palih khu tawhta ma ta, thao tla na dai dai ti liata nama phu ta mo va cha ky cha. Chin ta po to ko vo. Chi chi phu li no ne ta ko vo. Bi kha chi le nama aw tha. Bi kha chi le nama châ. Ata nei, a hao mei sa thu te nama ngyo. Hakha si de te mei sa cha thu ko ve. SAC mei sa thu te a zu ya sa ta na kha dum he le ma. Policy nam pa nei ma. SAC ta rai a se khei va cha, a khon ho ta rai ma se aw ta va cha kho na. SAC pa ten ta rai a cha ku khei va a cha cha. Fa nei na le ta. Ama cha re na ma châ e ta cha kho na. Ata nei Mara fo mai ko le ta sa e ke i cha ta. Fei nei nei ba na chi ta. I lau chi. Ke te ve, a chu te ve, Mara ta ma châ pi mo. Nama paw nama nô kha ta Mara ta ma châ ha pa lo ko e. Bau cha va cha nô fo cha paw fo na cha kho. Cha pa nei. A di cha ata nei le ta bau cha va dum he le ta a di cha ta cha pa lai khi pa ta. Cha di chau hra pa ta. Cha bau cha hra pa ta. A di cha SAC ta nei ma dung la va cha va ta. I ma cha bau cha va hawhta. SAC ta rai na se lo va cha khe ta cha. Na cha ta. A pi mo pi zo phe ti ta. Va sa na zo na phe ti kho. Cha va cha ta SAC sa e ke i cha ta. Hakha lâ zaw kho i cha ta. Falam lâ zaw kho la i cha ta. Kalay lâ zaw mu zu la ya ta. A ta a ke ve ke le ri ta ri an ta. Le ri ta ri ke cha. Hi lâ Hakha pai mai ko ta pa vo thi khai ba ya ta. Hi lâ Razua lâ zaw, Mindat lâ zaw ke vo thi khai ba ya ta. Ama thi ri ta ri an ta. Cha cha ama thi khai to ta. CDF tho ka sa ama ta ka. Che kem chu tu pa lo, am chu tu pa lo. Ke ve le ri ta ri ve nge theo. Cha va cha ta, ata nei phe ma tu va hi. Ama tu ve a dei ma. Bau cha o a tle va tam he ma tu va a cha ma cha li ma. O khi nô khi paw ta na bau cha ta. Sa e kian ta phe ne nei va na chun ta. Na bau cha na pa lai khi a dei ma cha pa lai khi. A di cha ta nei le SAC. Min Aung Hlaing i ma lu nga la ta. Min Aung Hlaing ta pa te ta. Khu a kha von ta. Min Aung Hlaing ku ro le ta sa e a pa a ke va. Min Aung Hlaing la kha khu a lu nga la va. A ni nga la va cha khu na cha ke cha. Cha re enemy. Keimo châta nama châ. Keimo châta cha re nama châ. Keimo châta dau kha te mya pi tu nama châ. Cha va cha ta, ata nei NUG a chu za. Chinland Council a du. Chinland Council ro le ta. Sa e ke. Ting tam cha pi lo mo. La ta ko ta hra au li va nama cha ke ta cha. Ta hra li nei le sa e za me tu ti cha. NUG ta pa hao. Te le cha ko nge te ve. Nama u ta naw ta si la zo ta cha da u ta. NUG ta pa ze pa ta. Cha ta de me ya ta ta. Wan tha ne cha ta cha ta ta. Bi vo ri ta. Ama hro le ta vo ri ta. A la a ching a sa. Ama van hing a sa te bi a vo ri da ti le ka ta. A zo ka cha. NUG ta kham ba ta ma. Po si da ta NUG ta ma pa zu ne. A phung a sa ne vo ta. Kha va za kha ma ma. Hi lâ ching a ching na kha va NUG ta ma pa zu ve ta ka. Na ta kho se na to la. SAC ta na pa zu ke ta, po si la ri von ta, NUG ka ri ve tong se le ta na cha en to e. Tong che hi lâ hi ta, le che hi lâ hi ta, he an ta phe ta hi ta, a pa li e. He nam pan he ra ba. Cha va cha ta, hi a pa zu ta, ama nô to nô zo, ama u naw naw, ama pa tu nô zo he. Ri a nge li va. Ama ri ta ri va. Kha ma cha ve me ta li a ve ta va, pa he va cha, ama cha thi. Pahnie chi sa nama châ, tha pati chi sa nama châ, tha ti nama pahnie si nama cha pe chai va ta nama u va kha ta, kha kha keimo pa va cha vi ta kha nama pahnie ra va cha, ama mu chi le ra va, chin ta pau na chu kha ba nge am ta le ra va cha, kha kha chu le na kho me khe na, vik na vo kho me ra va. Cha pali thu le ya hi. Cha va sa ta, nô nge, ema nge khe cha, bau hana cha te kha, am pa cha ra cha, am pa cha ra cha. Mala ha nei zo, keimo la zo cha se la, i khe cha mo la. Te ya pa pu, thu thu la ma. Ele cha ele nei to hawhta. Hi le mi au ne, hi le cha bu au ne, hi le ti a lai ne ta ta. Ti a lai chi ne, a cha phua ne, a cha phua ne, am te ro ta. A nga cha chai. I zo thai su bu na ta, a za cha, ti ta phu khe cha. Kha kha keimo pa cha khu ve. A lai ne, a phi ko, a cha ka ne, a cha ka ne te va. Am pahnie chi ho ti to hawhta. Am chai chi va cha phu pi zo kha ta, na phi chai khe cha cha phu khe cha. Keimo pa cha khu ve. Cha phu le, cha ka le. Te a ra re ne te, cha am pe pu chi va ta, chai pe fe chi cha phu ne cha. Cha va ta kha ho po se, a ta ha Min Aung Hlaing ma do, ta Min Aung Hlaing ta rai se khe cha, ki sa ta an ta re lai pi ne cha. A mai cha ta ki enemy ne cha he, a mai cha ta ki zo ki mi he, am cha re ne cha te kha, va mau kha. Va sa ta, a ke ve ki, le ri ta ri yo. Hian ta pa zo ta le ri ta ri khe cha, a phi chi no mai ko zo kha, na mai cha ta la pi pai. A pai thi, a pai te mene, a vo ri chi chu, a pai thi. Nama va phu le phu li kha cha he la, se ne i thu le na, se ne a vo tu ve le nda. Ke mai ko i chao yo. CDF thu ka sa o ma. Au li khe cha, stop. A thu wi, stop. I zu o, tu o.